سوراب شار و آس پاس انگا علاقہ غاتے ٹی کرے ہیپاٹائٹس نا مرض بھاز تیزی اٹ پھیلائنگ ٹی ءُ، ہراڑان کرے بھلو کچ اسے ٹی مخلوق متاثر مننگ ٹی ءُ۔ دا علاقہ غاتے ٹی سوراب تون اوار ضلع سوراب نا چار انگا تحصیل آک اوارو۔ دشت گوران، تحصیل مہر آباد اور تحصیل گدر، تحصیل سوراب نا کرے ہرا پہاڑی علاقہ آکو، ہرا دور دراز نا علاقہ آکو، اوننگا علاقہ تے ٹی کرے ہیپاٹائٹس نا کیس آک ہرا کہ اے، بی، سی، ڈی ٹی ہر چارنگا کرے ہیپاٹائٹس نا کرے ہرا شکل آکو او کرے مخلوق ءِ کرے متاثر کننگ ٹی اور مخلوق کرے دانا بچنگ کہ یا دانا علاج کننگ کہ بھاز کم کرے مون کننگ ٹی ءُ۔ تو ہندن ڈی ایچ کیو سوراب ٹی کرے ڈپٹی ایم ایس تو نن ببو ہیت و گپ کینہ اور اسہ مریض اس ہم نن تو ہرا کرے ہیپاٹائٹس نا کرے تینا علاج ءِ کرفینے اور اونا کرے صحت ہرا کنڈا ہنانے ببو نمے اوفتا ہیت و گپ آتے بنفنہ۔ بطور کنا پن کرے ڈاکٹر شاکر احمد، ڈپٹی ایم ایس، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل سوراب، اور داڑے ہرا ٹائم اس ہیپاٹائٹس بی اور سی نا مریض آک ننے آ بریرہ، اوفتا کرے مخصوص گڑا سمپٹمز مریرہ، تو اوفتے نن ڈائگنوز کینہ پیشنٹ آتے نا، اور داڑے ننا کرے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل سوراب نا کرے لیب ٹی کرے نن اوفتے کرے اسکریننگ ءِ تا کینہ، اوفتا بلڈ ٹیسٹ آتے ہلینہ۔ ہرا ٹائم اس کہ ہرا پیشنٹ پازیٹیو بریکک تو اوکان پد فردر نن او پیشنٹ ءِ کرے پی سی آر ریکمنڈ کینہ، اور پی سی آر ٹیسٹ اسے ہرا کہ ارے فری آف کاسٹ مننگ ٹی دا ٹائما کوئٹہ ٹی فاطمہ جناح ہاسپٹل ٹی۔ داڑے اکثر نن تو کہ ارے سٹی ایریا غان داخہ کیس بننگ ٹی افک، داڑے نن تو کہ ارے گدر آن اور گڑاس ماراپ نا پیشنٹ او، مطلب جیوا غان ہرا کہ ننا کہ ارے ایلو ریجنز آکو اکثر نن تو ہمینگان کیسز وغیرہ بننگ ٹی ءِ۔ دوران علاج دا ٹائم اسکا کہ ارے 10 سے 12 مریض کہ ارے سوراب نا لوکل آک کہ ارے ایکسپائر مسنو۔ انتئے کہ او انتہائی اوفتا معلومات متنے تا یا ٹریٹمنٹ صحیح مائنڈ ملتنے تا۔ کنا ذات مثال ای ڈرائیور اس اسٹ، گاڑی چلیفیٹہ، ہندن محسوس مسکہ، تھکاوٹ مسکہ، دا کوپہ موپہ غاتے ٹی درد مسکہ۔ کنا فیملی ٹی اٹ کنا ضعیف ءِ، ایلو کنا چنکو مسڑ سے سال انا سے۔ ای تو بس تینا ٹیسٹ کرفیٹ، کنے معلوم مس، ٹیسٹ اٹ معلوم مس کہ کنا انت ہیپاٹائٹس بی ءِ، ایڑے ہناٹ او کنا پی سی آر کرفے، ارا دے مستی کوئٹہ ٹی رہینگاٹ، ولا ہرا کہ پی سی آر نا ریزلٹ بس، تو ڈاکٹر صاحب کنے ہندا پارے تہ دا ہندنو بیماری بھاز خطرناک ءُ۔ خرچہ ای غریب ءُ بندغ اس اسٹہ، بس کنا ہندا کوشش اسکہ اخس کہ کاریم کریٹہ، تینا ارا لنگڑ بینگن تخاسٹ، مطلب پاریٹ دا ٹائم صحت اللہ نا اسہ اہم و نعمت سے۔ دا انسان تو مس، انسان ہر گڑا کننگ کیک دا کپک۔ ڈی ایچ کیو نا ڈپٹی ایم ایس نا مطابق کہ ارے روزانہ تین سے چار کیس ہیپاٹائٹس نا کہ ارے رپورٹ مننگ ٹی ءُ، ہراڑان کہ ارے کئی مریض آک ہرا 8 سے 10 مریض، 8 مہینہ یا 6 مہینہ نا کہ ارے دوران ہنانو ایکسپائر مسنو اور ڈپٹی ایم ایس نا ہندا پاننگ ءِ کہ اخس اسکریننگ مننگ ٹی ءِ، داتا بھاز کم کہ ارے مونی تینا علاج کننگ ٹی ءُ اور مخلوق ٹی کہ ارے دا علم شعور اف کہ او تینا صحت نا خیال ءِ ہرا وڑ تخر۔ اگہ داڑا نظرثانی حکومت کتوے یا کہ دانا زی آ ایکشن متو تو بروکا وخت ٹی سوراب نا ہر اراٹی چار سے پانچ مریض کہ ارے ہیپاٹائٹس نا مرور۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش